أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة دائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال أبو عبد الله الجعفر عليه الصلاة والسلام: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اقرأوا القرآن بألحان العرب وأصواتها، وإياكم ولحون أهل الفسق وأهل الكبائر، فإنه سيجيء من بعدي أقوام يرجعون القرآن ترجيع الغناء والنوح والرهبانية، لا يجوز تراقيهم. بوٚڑ اکھ آرگیوٗمٮ۪نٛٹ چھُ، بحث چھُ قرآنِ کریٖم کِس تِلاوتس تہٕ بیٚیہِ یِم أسۍ مراثی یا خاص کر یَتھ أسۍ کٲشِر پٲٹھۍ چھِ نوحہ وَنان، یعنی عزاداری ابا عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام۔ کیٛاہ أسۍ ہٮ۪کوا یِم أسۍ لطمیات، یِم أسۍ نوحہ، یِم أسۍ مراثی یا عزادٲری ہٕنٛدۍ سوز و ثنا یِم أسۍ لیکھان چھِ کٲشرِس منٛز یا اردوٗوَس منٛز یا بیٚیہِ کُنہِ زبانہِ منٛز، پَتہٕ یہِ شٲعری تہٕ بیٚیہِ یِم اشعار ہٮ۪کوا أسۍ، یَتھ أسۍ غنا چھِ وَنان، أسۍ ہٮ۪کوا یِم غِناہٕ کِس طرزَس پٮ۪ٹھ پٔرِتھ؟ أسۍ ہٮ۪کوا یِم یِتھ کٔنۍ گٮ۪وَن وٲلۍ چھِ پَنٕنۍ خاص کینٛہہ قوافی تہٕ عروض استعمال کران، یا خاص گٮ۪ونٕکۍ یِم بحوٗر چھِ یا بحر چھِ، تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ تِم پنٛنہِ اشعارَن تھاوان۔ پَتہٕ چھِ تِم اَکھ لحن یا میٖٹر تیار کران۔ کیٛاہ أسۍ ہٮ۪کوا یِم میٖٹر تیار کٔرِتھ تہٕ پَتہٕ ہٮ۪کوا تَتھ پٮ۪ٹھ نوحہ أسۍ تِلاوت کٔرِتھ؟ گۄڈٕنیُک بحث چھُ آسان کہِ قرآن تہٕ احادیث۔ یُتھُے أسۍ وُچھان چھِ، پاک پروردگار چھُ قرآنِ کریٖمَس منٛز جایہِ جایہِ، یعنی لہو الحدیث، اَتھ مُتعلِق فرماوان۔ علماء تہٕ سٲنۍ فقہا چھِ فرماوان، یہِ لہو الحدیث، یہِ ہسا چھُ غنا، یہِ ہسا چھُ گٮ۪وُن۔ یِتھَے کٔنۍ وسائل شیعس منٛز چھِ احادیث اکھ نہٕ کینٛہہ، بلکہِ پوٗرٕ اکھ باب چھُ، یُس شیخ حُر عاملی علیہ الرحمن اَتھ منٛز جلد شیس منٛز چھُ نقل کوٚرمُت، باب تحريم الغناء في القرآن واستحباب تحسين الأصوات به بما دون الغناء۔ یعنی اکھ پٔرٹیکیولر چیپٹر چھُ یِمو اَتھ متعلق احادیثن منٛز پننہِ کتابہِ منٛز۔ یِتھَے کٔنۍ باقٕے یِم اَسہِ نِش اصوٗلِ کافی چھِ یا شیخ صدوق علیہ الرحمہ سٕنٛدۍ مصادر چھِ، تِمن منٛز تہِ چھُ، یا امالی شیخ طوسی علیہ الرحمہ، یِمو بزرگوارو تہِ چھِ احادیث جمع کٔرمٕتۍ، یعنی یِم، یعنی علی من أتھۍ متعلق چھِ، یِہوٚے مضموٗن چھُ، ییٚمیُک متن رَلان چھِ، یِہِنٛدۍ اسناد رَلان چھِ۔ یِم احادیث چھِ کہِ امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلامن فرموو کہِ رسولِ رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلمو فرموو، اقرأوا القرآن بألحان العرب، یُس قرآنِ کریٖم چھُ، اَمِچ تِلاوت کٔرِو، یُس عربن ہُنٛد خاص اکھ لحن چھُ تِلاوتِ قرآن خٲطرٕ۔ بیٚیہِ وأصواتها، بیٚیہِ یُس عربن ہٕنٛز آواز چھِ، یعنی مخارج حروف، یِم گژھن آسٕنۍ عربن متعلق۔ وإياكم ولحون أهل الفسق، یعنی یُس اہلِ فسق، اہلِ غنا، یِہِنٛدۍ لحون چھِ، تَمہِ نِش بٔچِو سا، تِم مہٕ کٔرِو استعمال کینٛہہ۔ بیٚیہِ یِم اہلِ کبائر چھِ، یِم بٔڑۍ گۄناہ کرن وٲلۍ شخص چھِ، کبائر کرن وٲلۍ چھِ۔ اَمہِ پتہٕ فرماوان کہِ رسولِ رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہِ عنقریب چھُ زمانہٕ یِنہٕ وول، ییٚمہِ وِزِ اکھ قوم وۄتھِ، تِم آسن قرآنِ کریٖمٕچ تِلاوت کران گٮ۪ونہٕ کِس طرزس پٮ۪ٹھ، یا یِم آسن، یعنی، ترجیع کران، یعنی پنٕنۍ آواز آسن اَمہِ طریٖقہٕ پیش کران تِلاوتِ قرآنس منٛز، یا تِم ٲسۍتن اناشید، یا ٲسۍتن تِم مراثی، یا ٲسۍتن بیٚیہِ کینٛہہ، یِتھ کٔنۍ اکھ گٮ۪وَن وول چھُ سُر کڑان، اَتھ چھِ وَنان عربی پٲٹھۍ ترجیع۔ پیغمبرِ اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرموو، تِم آسن ترجیع القول یِتھ کٔنۍ کران، یِتھ کٔنۍ یعنی اہلِ فسق و اہلِ نفاق چھِ کران۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چھُ منع فرماوان اَمہِ نِش۔ یِتھَے کٔنۍ یُتھُے أسۍ وُچھان چھِ پنٕنۍ علماء، فقہا، مراجع تقلید، یِہنٛدۍ فتوا چھِ مطابق یہِ حدیث، تِم ٲسۍتن آیت اللہ سید سیستانی، آیت اللہ سید خامنائی، وحید خراسانی صٲب، شیخ فیاض صٲب، شیخ بشیر صٲب یا مکارم صٲب، یِم تہِ سٲنۍ عظما چھِ، پاک پروردگار تھٲوِن یِمن پننِس امن و حفاظتس منٛز، یِم سٲری جناب چھِ فرماوان کہِ یعنی بلا تفریق و بلا اختلافِ رائے، یُس قرآنِ کریٖمٕچ تِلاوت ٲسۍتن، نعت شریف ٲسۍتن یا مرثی ٲسۍتن یا یَتھ أسۍ نوحہ چھِ وَنان، نوحہ ٲسۍتن، یعنی کُنہِ تہِ حالتس منٛز أسۍ ہٮ۪کو نہٕ گٮ۪ونُک طرز، تَمِکۍ میٖٹرز، تِم الحان یا تِم، یعنی یَتھ أسۍ وَنان چھِ، یہِ ہسا چھُ فلٲنۍ سُرس پٮ۪ٹھ یہِ گٮ۪وُن، کٲنٛسہِ شخصن اَتھ دیُتمُت میوٗزِک، پَتہٕ چھُن یہِ اَتھ پٮ۪ٹھ ووٚنمُت، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ سُے، میٖٹر چھِ اَتھ أسۍ وَنان، تِم عروضٕکۍ تِم ابحار ہٮ۪کو نہٕ أسۍ اَمہِ خٲطرٕ استعمال کٔرِتھ کینٛہہ۔ یعنی ایامِ عزادٲری چھِ یِنہٕ وٲلۍ، مومنیٖنن پَزِ یِمو چیٖزو نِش خۄددٲری کرٕنۍ، یعنی پَتھ روزُن۔ یِمن پزن تِتھے کٔنۍ نوحہ تہٕ مراثی اَمِچ تِلاوت کرٕنۍ، یِتھ کٔنۍ سٲنۍ متقدمین، یِتھ کٔنۍ اَسہِ سُنتی طریٖقہٕ چھُ، تَتھ طریٖقس پٮ۪ٹھ پَزِ اَسہِ عزاداری جناب ابا عبداللہ الحسین علیہ الصلوۃ والسلام تقدیم۔